Nano pa man, ayo, hain ka. Nakaayo na kita, mga padi, o. O. Siram sini. Yon, mga padi, mga madi. Madanon kita pagbaba sin sasakayan kay mangayo kita tabtaw di ihawon. O, alsa. Di mo na masiraw niyan. Grabe an hubas, mga padi, ho. Abot didi an hubas, mga padi, ho. Yan, abot didi an bakulod. Yan, arayo na kami, o. O. Yon, padi, nano nilawod mo, pre? Panganoos. Panganoos, yon, pamusit. Pero aram ba niyo ini, mga padi, na padiho nato na ini mauragon man ini mangibot? Kun nangibot ini sadto, adlaw gabi. Pero an ilalawod niya yan, mga padi, an ilalawod niya yan, panganoos. So, abang-abangan nato. Abang-abangan nato, mga padi, ha, mga madi. Pag-abot sini kay mangayo kita sin ihawon para makalibre na kita sa pangsuda, mga padi. So, yon, mga padi, mga madi. Halos nasa 4 ka oras kita naghulat san padiho nato, ito na dinanunan nato kangina. Para makaayo kita sin isuruda. Yon. Kangina, mga padi. Kangina, hubason. Niyan, taob na ho. Siguro ini, mga padi, nasa 4 siya ka oras sa lawod. Yan, yadi na, mga padi, mga madi. Paabot na dinanunan ta, sira may dakop ini. Para makadali lamang kita sin ihawon. Makalibre sa pangsuda. Grabe an hangin. Grabe. Dali, dali. Kay mga dali sa Bilis mo pa si Manahog. Tama na. Ayan. Ayan. Yon, nano, daghan an dakop? 7 kilos man. Badaw. Ini, mauragon talaga ini padiho ta. Damot an dakop, o. Na daw kun makadali kita sini sin ihawon. Sino nga kanali? Nano part sa imo? Sulay bagyo lang? Sulay bagyo lang sa ako. Ayan, mga sulay bagyo. O, padi, nano pa man. O. O, ito pa, pahabol. Trabaho ko. Badaw, nano pa man. Iba ang pang Kakulay ng Domingo. Na, lakay ko kahit saan ako doon sa Manila. Yan, yadi na, yadi na. O, par. Badaw, grabe. O. Paki-alsa daw, no? Alsa daw, kay mudo na ako, padi. Nagawa ko ng ibang paraan. Uy, ang laki. O. Wow! O, ihawon. O. O, ihawon, ihawon. O. O, badaw. Nano pa man, ayo, hain ka. Nakaayo na kita, mga padi, o. O. Siram sini. Ihawon ta ini, mga padi, or adobo, badaw na siram. So, yon, mga padi, mga madi. Ayon. May-on na kita sin isuruda. Yon, salamatonon sa pag-imod sa ato munting channel, mga padi, mga madi. Sa diri pa naka-follow, pa-follow na, like and share. Yun lamang, mga padi. Salamat!